kelang rat aphan nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. An pran ani vang son thakthak nanglitum aphan prekjak lapen mesen birta kevanpi asonsi pini News 24 Karbi Anglong channel kelang rat atum aphan pini sonthos seme nanglitum aphan birta keme nangvanpilo. Si birta keme nanglitum aphan kevanpi labangke All Assam Central Environment Forest Protection NGO atum mate non government organization alanglitum pathirpi ponsi pini Diphu rongsopi along kedo along along sitame thengpi arong ke-e asai dengponlo. Bangso plantation program mate thengpi arong asai ke Karbi Anglong along nongnam kachethong klong, ilitum jutang aklam along masi alanglitum ning aklong pen, ning kangsam pen, thengpi thengphrang avete ajat asai ta chokche mate achethe vangphu nangpi reng un-e pu matha ponsi alanglitum ning keme pen alanglitum tree plantation asai dengponlo mate thengpi arong ke-e asai dengponlo. Bangso aphuthak neli kachini aphan neli bor-iponji pini. Nelitum ahin NGO ahin pen nelitum abangke lahenlo. Nelitum ladak dot kali, school along ta nelitum petang dam esi non, jitu labangso emena a customary along jitu itum nangji, ajon aro ta lake nangji pu ilitum apindeng sumpot pen chenglok, pindeng sumpot jongsi ave pute khei ta reng un-e pu itum matha pen, lake matha chot kali, bonta labangso akhei along kerengji aphan ke ilitum abin ta nangji pusi nelitum penong si labangso a KCS a boundary arlo erong rong ni vet sitame ilitum penong damte labangso atibin prekjam sitame isi lang mesenpo lapen domepo, lapusi nelitum ning khede damsi pini arni vang pen alang president hoi pen sitame nelitum ke-e pen pedolo. First of all, I give thanks, glory to our Almighty God, and also special thanks to Karbi NGOs for arranging everything for plantation and also school visit. So on behalf of NGO, I want to give thanks to all of Karbi Cultural Society. Cultural, yes, cultural societies and also volunteers. Thank you. Thank you, sir. Nanglihin pen nanglitum Karbi Cultural Society amaiphu ahin pen nanglihin pen kopi ningje dun ma, pini bangso alam apa? La All Assam, na? All Central, All Assam Central Environment. All Assam Central Environment and Forest Protection. Forest Protection NGO atum pen ladak Taralangso along thengpi nangke-e asai angdeng kedeng nelitum ahin pen chorolo, alangtum laso asai kedeng apot, athe abangke itum Taralangso along abangke isi kachethan chimum adim, lasi jutang jubat kado kachethan nangpo, lun lam kacharlilo kachethanji adim lapen thengpi thengphrang ta itum aphan akenangsot thetan pu alamthe an itum rat kado pen itum chethan chimum ponbom nangji, lasi dak Taralangso along ke la thengpi ke-e abang itum akenangsot thetan binong, lasi nangtum pen laso thengpi nangke-e apot abang nelihin pen ta choro parpiklo. Kurang tisa. প্ৰথমতে মই কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটিক মই ধন্যবাদ দিছোঁ, কেলে মানে আমাৰ লগত যোগদান দিয়াৰ কাৰণে। আমাৰ NGOটো এইটো বহুত পুৰণা NGO, কেলে মানে আমাৰ এষ্টাব্লিছমেণ্টটো 1998 পৰা ষ্টাৰ্টিং হৈ আজিলৈকে আছে। আৰু আমি এনেকৈ আমি প্ৰগ্ৰাম লৈ থাকোঁ NGO হৈ, for the development, মানে ডেভেলপটো নহ'লেও আমি কিবা বস্তু স্কুল চাই বা প্লেণ্টেশ্যন কৰে। আমাৰ এইম এণ্ড অবজেক্টিভ বহুত আছে। এইম এণ্ড অবজেক্টিভ হিচাপত আমি এনেকাই চাই থাকোঁ বছৰে বছৰে। যোৱা বছৰ 2024তো আমি পুৰা প্ৰগ্ৰাম কৰিছোঁ। এনেকাই আমাৰ মানে যিহেতু মানে এইটো স্কুলত মেডিকেল চেকআপ এনেকা প্ৰগ্ৰাম কৰিছে আমি। আৰু ৰিং ৱেল কিবা কিবি দিয়া প্ৰগ্ৰাম কৰিছে। ঠিক তেনেকৈ এইটো বছৰতো আমি অলপ আগতে আমাৰ orphanage home children আছে ইয়াত ডিফুত, এই বিৰলাত। ইয়াতে আমি কিছুমান মানে ফুড আইটেমছ দিছোঁ। আৰু এতিয়া লগতে এইটো তাৰালাংচ' কিবাতে আমাৰ প্লাণ্টেশ্যন প্ৰগ্ৰাম লৈছোঁ। এইটো কাৰণে মই আমাৰ পুনৰ মই এইটো কাৰণে আমাৰ লগত যিহেতু মানে যোগদান দিছে কিবাটো কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটি ধন্যবাদ দিলোঁ। ঠিক আছে। ধন্যবাদ। Non son thakthak nanglitum News 24 kelang arat manang sose nanglitum aphan paklang ponji aphan nelitum bor-iponpo. Tame pini bangso asai mek nelitum ansi ri-ponchekpo. Neli along video journalist Phangkri rap nangcherap chitum pen birta pangdakpo, neli Jiten Teron, News 24 Karbi Anglong.